Kiambote luzimpangi. Mono mwa kiadi kena yame, kansi mpe ye kiese, i sa vo mwa kiadi ye kiese. Kiadi bila nki? Wunu kiaki bantu ku Mpumbu, ku Kinshasa, ku Kongo Central, bayantikidi mona nsoni mu vova ndinga Kikongo, i sa vo Kikongo keti vila. Ngena ye kiese, kadi mu momo ngeti vanga, mu zi TikTok, Facebook, YouTube, Instagram, bantu babingi na bingi beti nsonikinanga, ye bena kiese, kadi beti longoka bwabu fioti fioti ndinga Kikongo. Buna kiokio kiese kena yame. Mono nkumbu ame Mbuta Ngizulu, ye mpe ngena mwana nkazi wa Ne Muanda Nsemi. Yandi wakala tukambanga ntangu zazonsono vo twalongoka Kikongo. Kadi Tata Nzambi yandi kibeni zeyi bila nki katuvanena ndinga Kikongo. Mu ndinga Kikongo muna ye lusansu lweto. Mu ndinga Kikongo muna ye ngangu zazingi na zingi. Ngina kuluvana kifwani kia proverbe, kingana. Wunu kiaki, vo wena ye nsatu mu lunda mbongo, buna bakulu beto bakele kambanga kingana vo: wadia nsuka, makani nkokila. I sa vo wunu kiaki bu beki mwa kima kia ndia, katula kia fioti walunda, kadi kio kina kusadisa mbazi. Kingana kia nkaka kidi vo mu baka ngolo, mu tatamana mu luzingu. Bakulu beto bakele tukambanga vo: wakala muntu, tembila, ngasi bakubika vo kisinza. I sa vo bu wena mu nsi yayi, fweti nikuka, fweti diata, fweti pupa, fweti sosa mu luzingu. Kadi vo telamani kaka va fulu kimosi, bantu bana kubika vo ngeye wena kisinza. Ye mpe ka bana kala nsoni mu kudiata ko. Lweti mona Bukongo, lusansu lweto, madiela. Ye kia nkaka, mu kala muntu wa wunene ku ntwala nzila, ntangu zankaka tukalanga ye ntima na hela hela, kidi vo tavanga mama manene. Mweni mpwana aku wena ye kumbi, nge mpe zole sumba kumbi. Kansi bakulu beto bakamba vo: tela diatobola tadi. I sa vo wunu kiaki vo wena ye ngindu, baka ngindu zozo, vanga mwa kima kia fioti, yantika kio vanga, lumbu ka lumbu, ngonda ka ngonda, mimvu ye mimvu, ye kima kiokio si kiakula, kadi tela diatobola tadi. I sa vo tela diodio dieti katuka ku zulu, dieti bwa va tadi, va fulu kimosi, tadi diodio si diatoboka. Lweti mona lusansu lweto, malongi ma lusansu lweto ma Kikongo. Ye wunu kiaki, bantu ndinga yoyo ya beti sa négliger, i sa vo ka bazole diaka vova ndinga yoyo ko, beti vova ndinga zankaka. Ka kwena kwandi nsamu ko mu longoka ndinga za bantu bankaka. Kansi bwena mpe bwa mbote mu vana ndinga aku, lusansu lwaku valeur, kidi vo mpe bienda ku ntwala nzila. Donc, nsamu wo kaka nzole kulukamba, luzimpangi zame. Ka luzimbakani ko mu kwenda vovingi ndinga Kikongo, ka luzimbakani ko mu longa ndinga Kikongo kwa bana beno, ye mpe ka luzimbakani ko mu sonika minkanda. Vo wena ye ngindu, uzolanga sonika, sonika minkanda, kidi vo mpe ndinga eto Kikongo yenda ku ntwala nzila. I diodio kaka nzole kulukamba wunu kiaki. Zola, ngangu ye lendo biasikila mu beno. Matondo.